Hátskwi, shé:kon sewakwé:kon, skennen'kó:wa ken nòn:wa? Hátskwi. Nè:ne òn:wa wenhniserá:te' tewakatonhontsó:ni akathró:ri' nè:ne tohkára nikawén:nake tsi nonkwá:ti ne kiatatièn:'a, nè:ne a mother tánon' a child, tóka' ni' a daughter. Nè:ne é:so wakewén:naien', nek tsi nek ne í:kehre' ken' ní:kon akathró:ri' nòn:wa, ne tsi sótsi enkakarésha' ne tóka' akwé:kon owenna'shòn:'a enkathró:ri' nòn:wa. Hao' tetewatáhsawen. Nè:ne tiotierénhton owirà:'a, ne kí:ken ón:kwe owirà:'a. Owí:ra', ne kí:ken baby, nè:ne katshé:nen. Otewironní:'a, a newborn. Owirá:se', a new baby. Kawirí:io, a nice baby. Kawiraksà:ton, ne kí:ken a spoiled baby, child tóka' ni' person. Ka'nisténhsera', a mother. Ka'níhsera', a father. Kiatatièn:'a tóka' ni' kiatakièn:'a tóka' ni' tiatatièn:'a, ne kí:ken a mother and daughter. Kontatièn:'a tóka' ni' kontakièn:'a, mothers and daughters. Iatatièn:'a tóka' ni' iatakièn:'a, ne kí:ken a mother and son, tóka' ni' a father and daughter, tóka' ni' a father and son. Rontatièn:'a tóka' ni' rontakièn:'a, ne kí:ken mothers and sons, tóka' ni' fathers and daughters, tóka' ni' fathers and sons, tóka' ni' parents tánon' children. Kheièn:'a, my daughter. Riièn:'a, my son. Kheien'okòn:'a, my children. Khenò:'a, my stepdaughter. Rinò:'a, my stepson. Kheno'okòn:'a, my stepchildren. Ionkièn:'a tóka' ni' iontièn:'a, my parents. Ake'nisténha, my mother tóka' ni' my auntie. Ake'nisténha. Rake'níha, my father. Sok nòn:wa nè:ne ken' nonkwá:ti. Wakewí:raien', ne kí:ken I have a child tóka' ni' I have children. Wakewirakà:te', ne kí:ken I have many children. Wakatewirá:nhe', I am protective of my child tóka' ni' children. Wakewirí:io, I have a nice baby tóka' ni' child. Wakewirí:io's, I have nice babies tóka' ni' children. Wakewiráksen, I have a spoiled baby tóka' ni' child. Wakewiráksen's, I have spoiled babies tóka' ni' children. Katewiranorónhkhwa', I love babies. Katewirahní:nons, nè:ne I get someone to babysit my child tóka' ni' children. Katewirarákwas, ne kí:ken I adopt a baby tóka' ni' child. Katewirahserón:nis, nè:ne I teach babies tóka' ni' children tóka' ni' people, nè:ne nahò:ten, nè:ne what's right and what's wrong. Wakewiraientà:sere', ne kí:ken I'm pregnant. Tóka' ni' kewirahninòn:re', ne shà:ka, I'm pregnant. Sok onkewiraién:ta'ne', I had a baby. Onkewirakenhé:ia'se', nè:ne I lost a baby tóka' ni' child. Sok watewí:raiens, nè:ne it has babies. Tsi ní:ioht ne katshé:nen, nè:ne è:rhar tóka' ni' tionhónhskwaron. Sok ne ken' nonkwá:ti. Tsi niiakononhkwariè:ta, ne kí:ken ahsì:ron', she has such a head of hair on her. Tsi niiakononhkwariè:ta. Tsi nihononhkwariè:ta, he has such a head of hair on him. Tsi nihononhkwariè:ta. Tsi niietsi'tanòn:we', nè:ne she's such a crier. Tsi niietsi'tanòn:we'. Tsi nihatsi'tanòn:we', ne kí:ken he is such a crier. Tsi nihatsi'tanòn:we'. Tsi niiakótewe, nè:ne she's so smiley, nè:ne she's so friendly. Tsi nihótewe, nè:ne how smiley, how friendly he is. Nè:ne kèn:tho, tsi iá:ko', nè:ne her soft spot on her head. Tsi iá:ko'. Tsi í:ro', his soft spot on his head. Tsi í:ro'. Sok ne ken' nonkwá:ti. Iontekhotáhkhwa', ne kí:ken bib. Iontekhotáhkhwa'. Iontenhonta'áhstha', ne kí:ken mouth toys. Iontenhonta'áhstha'. Iontewisanhonta'áhstha', ne kí:ken teething ice toys. Iontewisanhonta'áhstha'. Sok tiotanitskwahra'tsherá:te', nè:ne high chair. Tiotanitskwahra'tsherá:te'. Tóka' ni' ò:ni' ótia'ke eniaì:ron' kiotanitskwahra'tsherá:te'. Kiotanitskwahra'tsherá:te'. Okónhkwara', ne kí:ken suce, tóka' ni' pacifier. Okónhkwara'. Iontewiratahonhsatátstha', ne kí:ken baby monitor radio. Iontewiratahonhsatátstha'. Owirà:'a iehnekotsi'rékstha', ne kí:ken baby sippy cup. Owirà:'a iehnekotsi'rékstha'. Owirà:'a teiontekshaneta'áhstha', a baby saucer. Owirà:'a teiontekshaneta'áhstha'. Owirà:'a teionni'tsonhkwahkwà:tha', ne kí:ken baby jumper. Owirà:'a teionni'tsonhkwahkwà:tha'. Sok owirà:'a iakohtentià:tha', baby walker. Owirà:'a iakohtentià:tha'.